Ahorita que nos ocupe, ahí vamos a estar nosotros con ustedes. Chavito, amigos, chavito, ya toca tu tabi, ya corta ya. El que gane aquí va a la final. Chavito, amigo, chavito de cara. Está ahí, cara de tu gusta ve, ego ya toca tu tabi, tu sang, le raña. Le galo, que si si, eso, tanto cara que ya. How are you, amigo? What the heck? ¿Cómo se dice? No se crea, compa. Dale. Gol.